Ya'ita ba sagörö Tanö Niha, u'owai manö ita fefu, mendrua manö göi khö ndra talifusöda samondrondrongo ya'ita ba siaran langsung Pro 1 RRI Gunung Sitoli, ba YouTube RRI Gunung Sitoli göi, ma'owai manö ita fefu, he na sehat-sehat manö ndra banuada ba zi ma'ökhö andre. Ya'odo Yosi zi fao awö ndra talifusöda irugi dania bözi satu, bözi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tabe kinötö khö ndra talifusöda sedöna fao ba acara andre ba numero 08112520962, ba da'ö matema'ö huhuo ndra talifusöda. Sakali tao numero 08112520962, ba böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola. Ta'owai talifusöda Anton Halawa, ya'ahowu talifusöda Anton, so göi Embun Pagi, so talifusöda Nidar Waruwu, ya'ahowu manö talifusö Septi, ba mendrua manö na sa ndra talifusöda samondrondrongo ya'ita ba zi ma'ökhö andre. So göi Berkat Gea, heisa manö duriada talifusö, ya, so nasa talifusöda Salawa Satua. Ya'ahowu mado, ya'ahowu talifusöda Salawa Satua. So göi Frans Hero, ya'ahowu kaka, ya'ahowu suka-sukamu. Ya'ahowu, faohewa ngowaigu khö ndra baya Ama haniha da talifusö. Ama Andri Zega, ba baya Ama Ellen Zega si so ba Zömi, lau bale Agus Salawa. Ya'ahowu na, heisa duriada, na hino ara lö fao talifusöda Agus andre. Ba fanötönada khö ndra talifusöda böi olifu ba wamaehagö zi sambua gamaedola, ya, da'ö wanötönada khö ndra talifusöda sedöna fao ba acara Hadia Duria ba zi ma'ökhö andre. Nah, tatu manö tatohugö nasa ba wombaso sura ndra talifusöda ba acara Hadia Duria khöda ba stalu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, so göi talifusöda William Gea, ya'ahowu William, ya'ahowu Ibu Halawa. Ya'ahowu talifusö Leon Zai göi, heisa duriada Leon. Anton Halawa, ya'ahowu Kak Yos, Tuti Waruwu sayang. Heisa duriada Sonasa Larosa, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda Larosa. Puji Tuhan sehat kakagu, talifusöda Agus Salawa. Amin. Solar, ya'ahowu mbanuada. Ya'andrö göi zinunö talifusöda andre Lua-lua Mböwö Sebua. So göi La'ia. Heisa duriada La'ia. Fangala Dödö göi ya'ahowu ka, hadia duria. Duria si sökhi Fangala Dödö. Tina, heisa duriada talifusöda Tina. Indonesia Negaraku göi ya'ahowu. Markus, ya'ahowu ka, ya'ahowu manö. Rizky göi ya'ahowu kakagu e, ya'ahowu Ede Gulö, Krisman Harefa, ya'ahowu kaka, so sambua ni'owaigu fefu ndra banuada ba Gunung Sitoli, lau Tuti Waruwu göi, heisa manö duriada Niskar Baene. Ya'ahowu talifusöda Niskar Baene. Indonesia Negaraku ya'ahowu, hewisa kabar ba Danö Niha? Na kabar khöda ba Danö Niha andre na khi tamanewa irugi iada'a, turia si sökhi manö. Futima Zebua göi, ya'ahowu. Yarianus Halgul, ya'ahowu ka, ya'ahowu talifusöda e, ya'ahowu ka, ufa'ema wangowaigu khö Gamida ba Jakarta, lau talifusöda Dema Hagulase, lau Leon, ya'ahowu manö talifusöda e. Feliaman göi, ya'ahowu kaka Feliaman. Erwin, heisa duriada Erwin. Alex göi, sanagöi Septi, hewisa duria, ba khöda turia si sökhi, Si Lako göi ya'ahowu ka, saohagölö talifusöda e. Bang Halawa selalu, ya'ahowu ka, hewisa kabar. Tola wa'andrö lagu me na judul lagunia Niha Hili. Ya, da'ö göi ni'andrö dalifusöda andre. Atimani Gulö, ya'ahowu manö talifusöda Atimani. Ya, so nasa ba da'a talifusöda Selvia Gea, ya'ahowu Selvia Gea. Julius G, ya'ahowu ka, hewisa kabar ba Danö Niha. Molökhö ba da'a kaka lau. Fagölö wa molökhö iada'e, Opa Farms. Ya'ahowu talifusöda. Ya'ahowu talifusöda In. Ma'owai manö mbanuada Tanö Niha, Indonesia Negaraku iŵa'ö ba da'a döinia e. Meniria La'ia göi, heisa manö duriada Meniria. Itete mege talifusöda Fangala Dödö, be khöda lagu ka, ada-ada göi lagunia talifusöda andre, da terara dödöda iŵa'ö lau talifusö, ya'o Ka Yos lagu Niha Hili ya. Khö ni'omasi'önia Mawar Lase, moroi ba Jambi, lau talifusö Tastil Punya, ya'ahowu manö talifusöda e. Lau, sianö göi Railan Lius, ya acara Hadia Duriada nahie. Tola lafa'ema sambua gamaedola, ba labe'e göi gelohania talifusöda, gohitö dödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, simanö göi ba da'a talifusö, so ba da'a dalifusöda Herpinus Laoli, ya'ahowu, futa khöda lagu dania Ono Zibaya Talu, pasti futa lagu da'a dania ka'e. U'owai awögu si so ba Jakarta, ena'ö sehat-sehat manö ia ba wohalöŵönia ka, lau bale ta'andrö saohagölö da'a, Gasakhi göi. Ya'ahowu kaka, futa khöda lagu kaka, maena ba deu da'a wö ka'e. U'owai manö fefu zamondrongo radio ba zi talu luo da'a kaka e. Ya'ahowu fefu. Ya'ahowu talifusöda e, me no fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre na. Ya, itete nasa so dalifusöda Deli Lahagu mege ya'ahowu, ya'andrö göi zinunö khöda waena, Anak Rantau, lau bale talifusöda saohagölö. Me ibate'e göi, heisa duriada Solar, ditunggu ka lagu Lua-lua Mböwö Sebua. Oh, sinunö Lua-lua Mböwö Sebua. Priadi La'ia göi ya'ahowu RRI Nias. Ya'ia sindruhu da Priadi La'ia, Johan. Ya'ahowu Atimani Gulö. Nah, itete nasa so dalifusöda ba da'a mege, haniha da'a, Railan Lius. Lau ba ka, lau hadia zi lau da'a. Lau, iŵa'ö mege no. Oe dan We, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Aris göi, heisa duriada dalifusöda Aris, ya. Restu, ya'ahowu ka, hewisa kabar, u'owai manö fefu ndra talifusö si so ba Danö Niha. Lau bale saohagölö talifusö, Pelangi göi ya'ahowu. So nasa Seria Halawa, ya'ahowu. Sinunö ni'andrönia mege Niha Hili, Rei Lembu, Yulius. Ya'ahowu ka banuada ba Desa Onowaembo. Ira ama ba Desa Nazalöu Alo'oa, lau bale. Ewaldus göi, ya'ahowu talifusöda e. ASM, ya'ahowu ka, faohewa ngowaigu andre khö ndra bapa mama si so ba Desa Fadoro Lalai, Amania Niaman Mendröfa. Nah, so nasa Aris, ya'ahowu manö talifusöda Aris, Railan Lius göi. Saohagölö talifusö, so göi Gea, Pelor. Iya, heisa duriada talifusö, mibe'e khöda gamaedola, dakha terara dödöda ASM, mudah-mudahan sehat-sehat ira lau. Carles Long, ya'ahowu ka, u'owai nono alawe ba Nias. Ono alawe ba Nias ni'owainia, lö i'owai zi tenga ono alawe da'e. Lau bale talifusöda Tastil Punya. Gea göi, heisa duriada talifusöda Gea. Saohagölö ka, labaloi manö lau. Nah, tamane da'ö, fatolö tatohugö, senagi na tatema telefon ndra talifusöda. Ya, no awai etu da mege talifusö, lö nasa iŵa'ö niŵa'önia ba no awai etu. Dion, ya, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda Dion, ya. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre mado, Lawölö Gea göi ya'ahowu kakagu, ya'ahowu talifusöda e. Ya, salam moroi ba Kecamatan Afulu ka, dalifusöda We dan We. So Maspon Halawa göi, ya'ahowu tante, ya'ahowu nogu. Tanö nonogu dale. Mai Gea Inario, ya'ahowu. Moroi ba Duhemberua Nias Utara, ya'ahowu talifusöda. So nasa Don Deli, u'owai Yeni Harapan ka, lau bale talifusö saohagölö. Bersinar göi moroi ba Akhelawe. Ya'ahowu manö ndra talifusöda fefu, lau bale talifusö saohagölö. Ya'ahowu, futa khöda lagu dania Ono Zibaya Talu, lau talifusöda Rita da'a mege. Saohagölö manö e, Ladies Man göi ya'ahowu, moroi khö Pak Darwin Zebua, Desa Lumut Maju, Kecamatan Lumut, lau saohagölö. Herlin, ya'ahowu ka, moroi ba Kecamatan Ulugawo, Nias Induk da'a lau. Tabinasa Manu Ndriwo da iŵa'ö göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Vivi Nelfayanti Harefa, heisa duriada talifusö. Roy göi, ya'ahowu kaka, salam moroi ba Riau. Lau bale ya'ahowu manö, Taföna'ö göi ya'ahowu kaka, salam buat Pulau Nias tercinta, moroi ba Jakarta, Pelangi mege no e. Ya'ahowu ka, lö lewat Halawa kaka. Heisa lö lewat Halawa, lewat. Gea, ya'ahowu kaka, u'owai ira bapagu, ira akhigu si so ba Duhemberua Nias Utara, moroi khö Ama Naisya Gea, Batam. Ya'ahowu talifusöda Ama Naisya, Batam. So Dieli Lahagu göi. Ya'ahowu manö ba zi sagörö Tanö Niha, ena'ö fohalöŵöda ba zi ma'ökhö andre lancar manö, iŵa'ö lau. Amin. Saohagölö talifusöda e. Septi mege, ufa'ema wangowaigu khö ndra bapa mama khöda, sibayagu göi mado Waruwu si so ba Lewumbanua, ya'ahowu. Ades Laoli, ya'ahowu moroi ba Gunung Sitoli Alo'oa, lau bale ya'ahowu manö talifusöda e. Nah, tamane, tamena segina tekhö ndra banuada sedöna fao ba acara andre ba wotelefoni ya'ita, ba numero 08112520962 ba wamaehagö si sambua gamaedola. Nah, hiwagi ba da talifusöda Edward Versibul. Ya'ahowu ka, ifa'ema wangowainia khö ndra Bapak Kepala RRI Gunung Sitoli, ya, zi no manema'ö peserta PKL moroi ba SMK Negeri 1 Lölömatua pada tempo hari. Moroi khö Edward Bu'ulölö, Lölömatua. Lau bale saohagölö talifusöda Edward. Na fao ba acara da talifusö, tabe manö li khöda wa talifusö e. Na böi olifu ita li Nono Niha. Lau tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusö, esa duriada? Turia sibaga ba da'akha. Turia sibaga, moroi? Ba Gunung Sitoli Barat. Gunung Sitoli Barat. Haniha takaoni? Ama Uco Zebua. Ama Uco Zebua. Lau ba talifusö Ama Uco. Haiwa ba da'ö. Imane-mane gamaedola ba da'ö da'ö kalö. Lau. Ulö manu safusi, atabö bu angao nösi. Lau le. Eluahania da'ö ne kalö. Imane na so da talifusöda andrö si mane gi buaya kapaoho. Lau e. Laba siduhunia sadania ba lagi ösi-ösi. Aina, lö boto. Ya'o ba. Ulö di mana geluahania saya. Lau ba le tandrö saohagölö. Ba so lau fua degedo maifu ba. Ha, na wa tebai andrö hezo solu malö. Lau ba li ba uowai da talifusöda si so ba Nias Barat ua. Lau. Ba, lö di olifudo uowai kaka si so ba studio eda'an. Lau ba le saohagölö göi da'ö. Ba uowai talifusöda Maori morosi raya ba Perenadu. Ba talifusöda Ga'ada Sa'a morosi ba Zawö. Lau. Ba lö di olifudo uowai namada Farita ba Tamando. Ai wa hate ke da'ö wi tola uowai sai ka ya bolo-bolo ke dödöra sato wi de bakamu uowai na fefu. Lau talifusö, lau. Ya'ahowu. Ya'ahowu manö talifusö, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah. Saohagölö. Saohagölö. Tabe na segina tekhöndra banuada nasa sedena fao ba acara hadia duria khöda besta lolo ba zi ma'ökhö ia da'a na talifusö. So göi ba da'a dalifusöda Alfred Hulu, ya'ahowu ka, ya'odo moroi ba Alasa, Alfred Hulu. Salam moroi khö Ama Rio, Ama Weli, semoga sehat-sehat ira fefu lau. Saohagölö talifusöda wa nötönada ena'ö sehat-sehat manö fefu, böi zi lö sehat. Halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, hadia duriada? Duria sökhi. Lau ba le ta'andrö saohagölö, hezo moroi da'a? Delinda. Delinda, wah. Lau Delinda, haiwa nakhi. Adiaka? Haiwa gamaedolada ba da'ö Delinda? Oh, amaedola. Imane a. Ea. Aoha noro nilului waoso. Hulu tafadaya-daya. Alisi tafawolo-wolo. Lau. Ah, geluahania. Hewa'ae abua halöwöda ba na tu ita johalöwö ba aoha ba dödöda. Ya, iya talifusö. Ulis manda geluahania. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Tola ufa'ohe wangowaiku ba. Hana wa tebai, hakö siandra la fa'ema. Si oföna wa bale saohagölö me no angkat teleponku kayo. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Fada ono sodra Gada Eri. Sodra Abang Sulu. Moroi ba Jawa. Lau. So sani ba Jumölö-mölö. Fada ono ira Gani ba Vadoro. Lau. Ira Kaka Sudi ba Joliga. Iya, so Ama Lauri uila dira dre wo wale. Si tola manö ta'ila bale. Lö ta'urudu ga mana ira wangowai ya'ira, wa ihe wa ira ahori ula ira ba, yahobu mana ira ba zi ma'ökhö da'ano. Lau. So na sani wawaigu geka ira mama ba zi wali. Lau. Yahobu mana zi ma'ökhö mae. Ena sehat-sehat mana duriani bale. Lau. Pada sögi nahigu kabute ba zinga radio ya da, yahobu mana bute. Ba fefu-fefu manö sewika tola tate zinunö ba. Hadia zinunö nia da nahi? Biasa da ono zibaya da talu wita. Ono zibayada talu, lau. Ulis manda kae, saohagölö, yahowu e. Lau bale, saohagölö, ya'ahowu me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Dalifusöda Delinda geda e. Tamane, tamena segina tekhenra talifusöda. Sogi ba da'a dalifusöda Mustin Gulö. Dan Telaumbanua yahowu moroi ba Nias Utara, Kecamatan Tuhemberua. Lau bale yahowu manö talifusöda e. Soge Adrian yahowu da moroi ba Desa Sialogo. Yusril yahowu kafuta khö dalagu niha hili. Amerika yahowu, kakai yahowu, Bersinar megeno, yahowu manö talifusöda Bersinar moroi ba Nahelawe. Lau bale saohagölö e, me no fao ba acara Hadia Duria andre khöda. Nah, tatema teleponasa. Halo, yahowu. Yahowu kayo. Ya'ahowu talifusöda. He, samolökhö ba? Ya, aga-aga mendung wei ba kayo. Oh, mendung. Börö molökhö ba sama ifu ba da, hewa'ae lahade abölö si'ai. Oh, ya, ta'andrö manö saohagölö da ba kayo. Wow, haniha takao ni? Oh, na da nandrö ga gomos, gomos da. Domons, lau bale talifusö. Haiwa ba da'ö. Oh, imane ba agama ero la jatua ba kayos. So da dödö dalifusö ba so dage dödö nama. Misalnya si orang dödö ya, ba mianda ego ita dödö jatua. Ada geluahania ada, imane aita iraono bale ba nundrö töna fö jatua ada hadia ia, Jisu. Ada geluahania ba ada. Lau. Tola usambung ena'ö ba kayos. Hana wa tebai, talifusö, tola. Usia fana wale ba mamana isa ba ira bale. Ba wawai göi da talifusö da mekinu andrö si no gabung. Ba so göi da laogu ba ziare, usu fa sugayadu. Ba uwai göi nono ndra sibayagu ba sumölö-mölö ngeno ania endo ndra sania. Ya, ya. Iraono sibayada do biai alau-lau ira wi fofo khöda ba ere ia le. Ya, iya talifusö. Terus dari agri bale ma funudung ba lira ade ba, ade dia tu. Ba radio atau ba wayar. Jadi da, misal ni ada buka, wa da mina wa jinu na kayos, ba, yu ba binaka. Oh, seraya ba binaka. Da yu ba gana masih dua binaka. Lau bale saohagölö e? Saohagölö kayos. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, sanege talifusöda Masria Laia, he samanö duriada talifusöda Masria Laia. Hita tenasa Zega Agus, ya'ahowu moroi ba Medan, ya'ahowu Zega Agus da moroi ba Medan. Samuel Ndraha, ya'ahowu manö, Lata Halawa göi, ya'ahowu Mado, ya'ahowu, talifusöda Lata. Ades Laia, Ba Zamili göi ya'ahowu moroi ba Nias Selatan da'a. So nasa salah sendiri. Acara Hadia Duria da, horas. Acara Hadia Duria talifusö e. Acara hadia da'a, acara Hadia Duria ba Pro 1 RRI Gunung Sitoli, secara langsung RRI Gunung Sitoli. Nah, tatema nasa uhondra talifusöda. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, hadia duria, ya, Ono Niha. Ya'ahowu talifusö, turia si sökhi. Turia si sökhi, Ono Niha. Eza moroi da? Moroi ba Samarinda, Kalimantan Timur. Oh, Samarinda. Lau ba talifusö. Haniha takaoni? Toni Lase. Toni Lase, lau ba Lase, Isa. Sehat ba da'ö ba? Sehat, sehat, sehat. Puji Tuhan. Sehat, puji Tuhan. Amin. Lau, haiwa gamaedola da morosi saba da lo lifo likha da lö? Ba lö aku u'ila gamaedola. Be manö khöda sambua bale harumani se yandre. Ai, lö u'ila gamaedola. Kirim-kirim salam manö ba banua ma bale. Lau, lau, tabe ginötö khöu sakali da. U'owai banuama bale Lölömboli siawa. Fefu niha Lölömboli dan seluruh Ono Niha yang ada di Pulau Nias lah. Lau. Dan seluruh Ono Niha yang ada di perantauan juga. U'owai manö ira fefu ya. Lau bale ta'andrö saohagölö. Oke. Terima kasih. Ya'ahowu, talifusöda. Iya, ba Samarinda so talifusöda andre si sa'ae. Lau so göi Septi mege, ya'ahowu moroi khö ina, haniha da Ina Sera Zega, ba Ombölata Ulu, Gunung Sitoli. U'owai ndra sibayagu ba Hilizöi Gidö. Lau bale ya'ahowu manö e. So göi Lata Halawa mege no ternyata dan ternyata atulö niŵa'ömö, tenga faya da'ö talifusö e. Niŵa'ömö sindruhu. Lau. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö kau. Ya'ahowu zi ma'ökhö talifusö, eza moroi da? Moroi ba Somölö-mölö. Somölö-mölö, haniha takaoni, Sani? Ya, iya. Oh, Sani. Lau Sani, haiwa Sani. Mana gamaedolagu deka, eh? Lau akhigu. Hoa mo lamane hua. Lamane hua, lamane zua. Ya, iya. Efeta misa lamane moa. Ya, iya. Enohanya da'ö na so masala mengakan. La bölö-bölö to bakha khöra ba lamane sa'ae, moa-moa sa'ae ngo tobali khönia da'ö sa'ae. Noa, lau. Bau lö zi mendagi lo hanya ro ke kayo. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola to be khö kawan-kawan sa'ae kan? Hana ba tebai, haniha sia ya'andrö ni'owai andre. Si oföna wö khö Ka Yosi si baga-baga seke ba zi laluo andre. Saohagölö talifusö. Asal sebenarnya göi Galgomos. So Bapak Pendeta Bataman Doa. Bapak Berkat Daboto Menjewe. So Bapak Kardan. Lau. So Bang Erik. Adelinda göi ya'ahowu manö zi ma'ökhö be oli fumanga. Lau. Yo, ba mamagu ba da'ö göi daröi ra kaferi. Masih kaferi ni manö. Oli manga ira bale. Lau. Oke, ya'ahowu manö kae. Lau bale saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Sani da mege e. Nah, tatohugö nasa khö Deni Gulö göi, tau sama tau Gulö, ya'ahowu, salam kenal, moroi ba Nias Barat Mandrehe, lau bale saohagölö talifusöda e. Nah, tatema telefon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda Pak Pendeta. Iya, amaedola ka. Lau haiwa, talifusöda. Iya, inaku bulu dalö, inaku bulu lahia. Ikaoni dona sohalö, ifofanö dona sogö. Aina, lau. Amaedola, eluahania da'ö ka. Awena moguna ita ba niha andre na so khöda. Ya, iya. Ba na lumana ita sa'ae ba lö hadöi moguna ita sa'ae. Sindruhu talifusö. Ya, la tobali ita sasao ba ngai jalo ba da'ö sa'ae lö moguna. Da'ö wa geluahania ka. Lau. Ba tola ufaese wanowaigu ka. Hana ba tebai, tola, hezo so ya'andrö. Si oföna khö kaka wa me no i'angka telefongu. Lau. Ba khö ibu ina ka ufia ba ma'u, da kai potondrongo ligu lula na seha-seha ira ba na mofökhö ira. Ya, ina seha-seha manö ibu ina ka ufie, ba ina ka yanto ba soroyo monia. Ba tera-tera ka dali betul da ka ni ba, ba doro ba ka siki ba tulika. Ba tera-tera manö Delindra ba Kasani ba Jomölö-mölö. Lau. Ama Ina Peni ba Loaki de Sebo, Ama Ori ba Lulu Kusua ba. Ama Berke ba Potongu Ceka, ada saki ba Jiboga. Lau. Ada sa ba Jabu ba. Fefu manö wöi ma'owai ira ba zi laluo andre. Lau, bale saohagölö. Sabe kina tekhena wöda. Lau, Pak Pendeta. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Talifusöda Mama Lorencia Nduru, hewisa cara wotelefon ya. Iya, telefon biasa talifusö, ya. Ketik manö nomor da'ö ba telefon ita ba nomor telefon biasa, ya. Tenga ba WA, ya, lah telefon ita. Langsung telefon manö ita. Sanis to'ölö na fatelefon, ba da'ö, simane da'ö, ya, tekan manö telefon si no mabe'e da'ö, ya, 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 da'ö. Nomornia da'ö. Lau, tatohugö nasa, so talifusöda Alfred Hulu, ya'ahowu ka, tola u'andrö lagu mena'ö vokal de fola judul lagunia Seraya Babinaka. Ufaohe'ö khögu mena'ö khö Satiani Harefa. Oh, ifaohe'ö khö nahinia Satiani Harefa. Lau. Tatohugö manema telefon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu, khigu, hada duriada nakhi? Duria si sökhi. Lau, bale nakhi ta'andrö saohagölö. Hezo moroi da? Ina Wirna da'a ka, moroi ba Hiligodu, Kecamatan Hiliserangkai. Lau. Imane ba gamaedola gatua wö ka. Lau, talifusö. Haru-haru lelagu moroi tölö-tölögu, aga dölö na sogögu, aga köi na halöwö. Aina. Fagömö. Elo hania da'ö kalö. Aga lio-lio ira na lö halöwö, ma na lamane ihalöwö ba aga reu-reu dödöra. Lau. Ulo si mane dagö lohania wö ka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu mena'ö. Ha, na ba tebai hau khusia ya na lafa'ema. Kaka wa bale saohagölö na angkat teleponku. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba so Bapak Pedri tanö mege andrö, ya'ahowu manö Bapak Pedri. Ba so gani Bapak Doro. Lau. Ba Ina Cindri ba Nias Barat. Ba Ina Gisan ba Ulugawo. Lau. Ba sa bisa sumana bisa ka ulifu do döi ra wui. Kalau ada lagu mena'ö. Ai, na so lagu si no tanai ge ba dada nia talifusö tabe manö wa dada nia. Ba lau ba ka, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö. Lau, tamane, tatohu ge nasa, so nasa ba dada talifusöda Ledi Isman, ya. Fa'ema wangowaigu khö bapagu talu Ama Rema si so ba Lölö'ana'a Botomuzöi. Lau bale saohagölö talifusöda e. Itete nasa Jodi, ya, sanege Seni Zebua, ba Aris, ya'ahowu ka, ya'andrö ge lagu Ha So Halöwö ba Sawi iŵa'ö mege. Talifusöda Jodi andre moroi ba Batam, ya'ahowu ira talifusöda so ba Batam, Sena Zebua, ya'ahowu manö talifusöda Sena, ya, moroi ba Ehosakhozi ge talifusöda Aris andre. Ena'ö sehat-sehat manö talifusöda Aris. Ya, lah, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Halo, halo. Iya, hana ba si mane da talifusö, böi fake speakernia. Waduh, waduh. Ana yane da, faigi wa zi baga-baga mai fu talifusö ena hia si baga, ina o hau dada ta funo ndro nguli na boda fulio telefone. Tapi ena segina teso gina te dana sa'e. Fidelis göi. Ya'ahowu zi ma'ökhö ka e, ya'ahowu talifusöda Fidelis. Arisa Risman Giawa. Ya'ahowu, ya'ahowu, talifusö e. Tete nasa talifusöda so sara ba da'e, ya'ahowu moroi khö Juminawati khöra. Moroi ba Tebing Tinggi, wawai mbanuada Tanö Niha, ya'ahowu. Saohagölö talifusöda sara, ma wawai manö gendra talifusöda so ba Tebing Tinggi ba da'e si sa'ae. Ama Wara ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda e. Charlin Waruwu ya'ahowu moroi ba Gunung Tua ma Gunung Tau. Ya'ahowu, moroi ba Medan, Tanah Karo, Mawar, lau bale talifusö, saohagölö manö e. Me no fo ba acara ni'omasi'öda andre Teri Gulö mege. Heisa manö duriada talifusöda Teri. Yosia Gulö göi, ya'ahowu talifusöda Yosia. Nah, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, halo. Wah, ana bu baga da ba talifusö. Sanagi Mawar Gulö mege ya'ahowu, hada duria, ufa'ema wangowaigu khö adegu si so ba Medan. Lau saohagölö Agung Prasetyo, ya'ahowu kaka moroba Batam, jaya terus buat RRI Gunungsitoli. Amin. Saohagölö talifusö e. Lau. Tatu manö tatohu ge nasa, so ge Oktav Studio Pro. Ya'ahowu talifusöda. Heisa duriada ba zi ma'ökhö andre Mawar Gulö göi, ba tatohugö manö nasa khö ndra talifusöda andre so Bapak Lato göi, ya'ahowu talifusöda. Iŵa'ö ba da'a, i'owai göi Dofa Laoli moroi ba ujung kota Alo'oa, ena'ö alio mangowalu ia, hana ba talifusö. Na so gefe alio da talifusö. Bui busi da Dadius Dohare Ardin, moroi ba Ulugawo ya'ahowu, so ge La Sepunya, ya'ahowu kaka e, ya'ahowu La Sepunya. Tatema telepon, halo ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu, talifusö, heza moroi da? Mana, mana tiga. Ba? Tiga. Lau, haniha takaoni? Halo. Ina Eman. Ina Eman ba? Della Figa. Della Figa. Lau ba talifusö. Haiŵa'ö gamaedolada moroi sa ba Della Figa? Imane-mane ba gamaedola datua andre, kaka Yosi lö. Lau. Hulö donoro gaso, fatuwu furi ba fatuwu föna. Lau. Geluahania da'ö nö'ö niha si lö sökhi gamuata, gofu hezo möi ia ba te fatuwu niha ba da'ö, ba möi ia ba zi samösa ba fatuwu niha ba da'ö. Lau. Hulö zi menda geluahania. Lau. Ba tola ma owai ba. Ha, na wa tebai ba talifusö. Ma owai manö, si oföna bale ma owai kaka Yosi, saohagölö no angkat teleponma. Saohagölö talifusö. Ba ke susah zamondrongo RRI, böi bita zara-zara ba na tutira sai, ma owai manö. Ya, iya ho. Tola ma'andrö lagu ba. So lagu si no tahönagö ba da'a mege, no arara la'andrö ndra talifusöda ba da'a zinunö haiŵa'ö mege da ubur-ubur ikan lele manö tabe'e uraso. Aha, lau bale. Saohagölö wahe. Saohagölö talifusö e, ya'ahowu. Tabu. Ya'ahowu. Na, so göi nasa ba da talifusöda, haniha da'a na, moroi ba Gomo Kecamatan Umbunasi, ya'ahowu kaka. Ya'ahowu nahie. Teri mege no ya'ahowu kaka, uowai manö ami ba Danö Niha, tera-tera manö göi ira mama bapa ba ma'u sa'e bale ya'ahowu. Lau bale ya'ahowu, hana no fabö'ö sa'e alamatmö da ba Teri. Lau, raso tödögu, no ahete moroi ba ma'u da'a. Ia lui nahia so hahau tödö, ma tenga. RRI Pro yang mana ini, Baka? RRI Pro 1 Gunung Sitoli, ya, Oktav Studio. Agnes W S Hulu, ya'ahowu kaka Rindu. Moroi ba Medan nih, saohagölö, talifusöda Rindu ya, anak rantau göi, ya'ahowu manö anak rantau. Mendrua manö Harefa.com, ya'ahowu. Nama Farel kaka ba Karo, lau talifusöda saohagölö, ena'ö fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, so göi Joyce, ya Waruwu, hai Saduriada, terus ada Joyce, halo, Groomer, Grammar, Groomer. Iya, sehat-sehat manö da wanötönada khö ndra talifusöda, ya. Sifu göi, ya'ahowu manö talifusöda Sifu. Lau tadi ma telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda. Hadia duriada? Duriada si sökhi. Duriada si sökhi, ta'andrö saohagölö, heza moroi da'a? Moroi ba Ndrima. Moroi ba Ndrima. Haniha takaoni talifusö? Kecamatan Niliduho da'a, moroi ba Ndrima, Kecamatan Niliduho. Lau, haniha, haniha daida? Ga'alawe, ba Tani Nono Busa, Ina Eka Laoli. Ina Eka Laoli. Lau ba Ga'alawe. Haiwa ba Ga'alawe? Imane gamaedolania, hulö harita olifu ia gulinia. Ba geluania da'ö si mane da'ö no si mangaratoa andre ba da cara manö olifu ira sa'e banua moroi furi. Ya, iya ho. Ni ba cara olifu ira gegatua ba awea da'ö geluania besae. Lau? Ba ufaema wangowaigu e. Ha, na wa tebai talifusö, tola. Ah, lufuna nawa bale khö zo angkat telepon ma, saohagölö me no angkat telepon ma. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba bapa pendeta no mege mo tamando'a. Ba fefu manö wi da si fao ya awöda si fao ba si lö fao ba ma'owai manö ira ba zi ma'ökhö andre, ya'ahowu. Lau. Ulö zi manö e. Saohagölö e. Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na, hisa, na tabe wa si sambua zinunö fatua tatohugö fada ba acara andre, haiwa mege ubur-ubur ikan lele zinunönia da tafondrondrongo. Nahia si sökhi fakese-kese, horö na faya gule. Idanönia ohaho mangele, lö ina dulu sameta ule. Sökhi sibai nahia wolofase, okhafu dödö niwuwuile. Farege wangai gule. Bogo hedo manö aki, aine talau molangi. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Ainele, ainele, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Ainele, ainele, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Bokai hape mafaigi we'ale. Hadia so ginötö akhi gule. Möi tamanörö ba sawa'ö gete. Nahia si sökhi fakese-kese, horö na faya gule. Idanönia ohaho mangele, lö ina dulu sameta ule. Sökhi sibai nahia wolofase, okhafu dödö niwuwuile. Farege wangai gule. Bogo hedo manö akhi, aine talau molangi ule. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Ainele, ainele, aine talau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Ainele, ainele, aine talau molangi, langi da, langi Gohe dona nö aki, aina telau molangi le. Ubur-ubur ikan lele, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aina telau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Aine le, aine le, aina telau molangi, langi da, langi da, langi-langi susu ene. Lau, ya'ami ira talifusö fefu, no mege tafondrondrongo sambua sinunö si tobali fondrara dödöda ba acara ni'omasi'öda andre, ba tatu manö tatohugö nasa wefaoda ba acara hadia duria andre khöda talifusö. So göi mege ba da'ana zura dalifusöda, angandröwa, ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu, ya'odo si toröi ba Pekanbaru. Ufa'ema wangowaigu khö ndra mamagu si so ba Padang Sidempuan Sihitang, ena'ö sehat-sehat manö ira, Kak Yosie, semangat mengudara manö ka he, saohagölö e, lau bale saohagölö talifusö e, me no fao ba acara hadia duria khöda ba si talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Na, tate manö telepon, halo ya'ahowu. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hadia duria da? Duria si sökhi ka. Duria si sökhi le, ta'andrö saohagölö. Heza moroi da? Ina Cindi da moroi ba Nias Barat. Nias Barat Ina Cindi. Haiwa talifusö. Imane ba gamaedola zatua ka. Ato nawöda ba wa'igi ba hatö ya'ita ba we'e. Ya, iya hö. Eluahania da'ö ka lö ba ginötö andre ba da'a manö halöŵö nawöda niha sa'ae ba idorokö ita. Lana aekhu ba gabula dödö ka hatö ya'ita, lö sa'ae sa'igi-igi no mege wö, hatö ya'ita zofiku mangawuli. Lö sa'ae da'ö talifusö awai. Ah. Ulö zi manö da'ö geluahania wö ya'i ka e. Lau bale ta'andrö saohagölö talifusö e. Lau bale ba ufa'ema wangowaigu ka e. Hana watebai, ha khösia i'andrö. Ba si oföna ua bale, ua andre saohagölö me no fezau telepongu andre. Ba so bapa pendeta no mege ba da'ö nö, ba u'owai manö bapa pendeta ba zi ma'ökhö andre ba. Lau. So dalifusöda Deli Dano mege ne. Ba so mege mama Ina Wirna. Ya. Ba so göi ba Pasakhi, ba Gunungsitoli, Ama Nofe, ba fefu ira satu keluarga manö u'owai ira ba zi ma'ökhö andre. Ba hulö ha andre göi da'ö wöi ka e fefu manö nawöda wöi si fao ba he si lö si fao nasa ba u'owai manö ira ba zi ma'ökhö andre. Ya'ahowu ka. Lau bale talifusö. Saohagölö e, ya'ahowu me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda ba si talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana, ambö töra wefaoda ya'i 15 menit ambö ba töra göi ba da'ö so ia ginötö. Na ambö ba böi misalakö ndra'odo ba na töra göi ba ta'andrö saohagölö. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hada duriada? Dura si duriade ba dana. Duriade, hai sa bale ba da ba ha mendung manö nasa. Oh, ba da bahuruna, bahuruna, mote bahuruna. Oh, mote khö ta si to bahuruna, lau ba talifusö. Sania ta kau ni? Ama Nofi Giawa. Ama Nofi Giawa, lau talifusö, haiwa? So gamaedolagu de ba lö baga bak. Lau. Mane, sinörö gelera, sinörö bobolo, manö dolo le ya, ya, no, ya. Ya, ya. Eluahania da'ö. Lö manö sai to se, ya, ya, ba ya, ya, ba ya, ya, maemo. Ya, ya. Atau la tasampai ke bang wana. Ha, na watebai talifusö tola. Ua saohagölö no angkat ua telepon. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba tola ta'owai na bawu da. Ha, na watebai tola. Khöra bapaya si moro ba heliusö. Ama Bapak Pia, ena so, ena manga ra mioli fura manga ba SMK heliusö. Lau. Amir wanda gia ba ngamae man suso SMK 5. Be memang bange. Böi ada masuk angin midane na lemang amir. Ya, iya, ho. Ada usaha nyabai kuang. Lau bale ta'andrö saohagölö e. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tamane tatohugö nasa talifusö e, so göi ba da talifusöda harefa.com, u'owai nama Farel Bakaro, he lau bale. Orang biasa göi ya'ahowu moroi ba Nias Utara da'ö göi e. Ya'ahowu manö e, Jelita Laia, ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö mama si so ba Baru, Kecamatan Idanö Gawo, Roli Sulu, ya'ahowu manö e, Grace Laia göi, ya'ahowu moroi ba Nias Barat. Nah, Nuel, Soge Sleon, ya'ahowu ka moroi ba Idanö Gawo. Wardin, hei samanö duriada Wardin. Lau talifusöda. Itete nasa so ba dada talifusöda, moroi khö Lina Zebua. Salam kenal, moroi ba Gomo Kecamatan Umbunasi, ya'ahowu talifusöda. Itete nasa Joyce, iya, hewa Joyce Waruwu, ya'ahowu ka, wowai ira mama si so ba Kecamatan Gidö, Desa Hilindrima, mama Ina Areli Waruwu, lau saohagölö Teris Lase, ya'ahowu kaka Teris Lase moroi ba Hili Mböwö Idanoi, salam ono niha. Lau Teris, ya'ahowu Teris, Pipi Gaul göi da'a, oh, Papi Gaul, ya'ahowu, ya'ahowu Papi Gaul. Lau, ta toge nasa Oktav Studio mege no, pro ya'ahowu kaka e, ufaema wangowaigu khö Abang Victor Zendratö ba Sri göi ba Bali, lau. Hana ini fatimba da'ö. Lau dalifusöda Wardin, ya'ahowu nene, ya'ahowu no gumauwu gudale. Saohagölö no fondro gebenci, ya'ahowu kaka e. Ya'ahowu no pindah desa kaka. Pindah desa Teris Gulö. Lau ba talifusö Teri Gulö, Teri, tenga Teris, Teri. Salam kenal kaka. Ya'ahowu talifusöda e, saohagölö e. Me no fao ba acara andre, Frankie Gulö göi, ya'ahowu, salam kenal moroi ba Pekanbaru Riau kaka. RRI Pro 1 Gunungsitoli tetap jaya di udara, ya'ahowu, amin. Saohagölö talifusö e. So göi Elkup, ya'ahowu manö talifusöda Elkup, so göi Martinus, iya. Hadia yaŵa da'a baka, nomor telepon talifusö, tola göi nomor WA ia e. Ba böi mitelefon ba WA, bölö sökhi mitelefon ba nomor telepon manö. Da'ö nomornia da'ö si yaŵa, tenga kode da'ö. Nomor HP. Lau, tatu manö, ta toge nasa, khö ndra talifusöda, nomor hadia da'ö ba tania. Nomor telepon da'a, Fili. Tenga nomor tanö bö'önia da'a. Christine, he, Zebua, ya'ahowu, Bunda Sermon göi, ya'ahowu manö Bunda Sermon. Isa manö duriada ba zi ma'ökhö andre. Isa duriada ba de, oh, Teri da mege. So zanofu-nofu ndra'ugö Teri, be khöra ma'ifu wa'aboto ba dödö, isa duriamu ba da'ö si sa. Nah, itete nasa ira talifusöda nasa sedöna fao ba acara andre, ya, futa khö dalagu Kak Yosi, busi-busi dödö, Helman Zalukhu, ya, busi-busi dödö da'ö göi ni'andrö talifusöda, hei, ono, oho, ternyata, ternyata dan ternyata, ya, anihania, hei. Ya'ahowu, hei. O Dewi. Lau, sinufa hia göi ya'ahowu, talifusöda, sinufa, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Maya Bes Giawa. Uta khö dalagu kaka, utema zuramö ga'a. Sura ga'ania nitemania da'a e. Talifusöda Ama Baza göi saohagölö me no ba so zuragu ka. Lau mane saohagölö, talifusöda Ama Baza. Saohagölö da talifusö e. So göi la ia sindruhu, ya'ahowu ka moroi ba Idanö Gawo. Iya, Seber Hura göi, ya'ahowu moroi ba Medan Labuhan. Lau saohagölö talifusö e, so göi Abdi Lawe, ya'ahowu. Ya'ahowu nakhi. Man Gea göi. Saohagölö talifusö da'a Man Gea. Saohagölö talifusö. Tamin kemana da talifusö? Wita beto da, tabe ya'ahowu na tola. Bang Halawa göi ya'ahowu, talifusöda Bang Halawa. Sinara Refa ya'ahowu, talifusöda Sinara Refa. Sinufahia, ya'ahowu manö pa, sinufa suasana. Haisa da ha. Halawa. Ayang ya'ahowu, talifusöda Ayang. Bos muda göi ya'ahowu manö e, Kalisnia, he saduriada, e, na sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda. Halo Kaka, salam dari Jakarta. Wah, huruf Cina da alö tidak tabaso denia da'e. Bang Halawa göi ya'ahowu Kaka. Ya'ahowu talifusöda e. Aisa ndrau genahi, Falkim Halawa göi ya'ahowu talifusöda Falkim. Koko Black göi. Lö nasa ua talifusö, na so dania bala umum, kö tapi busi dania so loker ba RRI da'a, bahasa mbalö labe pengumumannia talifusö na larongo ira banuada fefu, na so bale, ba na lö ba böi tabusi dödöda talifusö e. Selalu menunggu göi, e, saduriada selalu menunggu. Tebe mana sagina tekara talifusöda, so göi yari la ia. Ya'ahowu zi ma'ökhö ka, böi olifu manga, futa khöda lagu maena ya ka. Hu, itörö döda maena basa ba bawa deu andre. Ena'ö tola tage-tagea ya, Sabar Zai göi ya'ahowu manö Sabar Zai. Bos muda ya'ahowu, eza duriada. A'a, Kelvin Gea göi. Nah, Koko Black mege, fa'ema wangowaigu khö Bro Victor Jendrato kalau bale asa mali rongo-rongo dasa iyo wai adanya mangawuli. Ala wara Harefa ya'ahowu manö e, Deni Putri Nduru ya'ahowu ka Yosi fa'ema wangowaigu khö nenegu ba Sisobahili. Lau bale saohagölö talifusö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre so göi nasa dalifusöda ba da'a na. Hulu. Ai saduriada Hulu. Maya Wes Giawa. Salam kenal. Lau. Arisman Hulu ya'ahowu. Talifusöda Arisman Hulu. Tatema telepon asa. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda hadia duria. Duria si bagaimana ka tapi so sa'ae moteu. Moteu. Bale nasa ba da'a talifusö e. Ha'a. Ania takaoni. Ama Fardan Giawa. Ah, Ama Fardan Giawa. Ama Daula kalau. Ya, iya, haiwa talifusö. Imane. Sökhi fadödö ba batö, sökhi fadödö ba makhelo. Ya, iya. Maju-maju göi na möi, ba maju-maju göi na so. Ya, iya talifusö. Eluahania da ka. Na aröu na haja khöda andre, ba na möi ita ba rindu ira khöda. Ma awisa iarö bale. Jadi na no hata-hata andre, na möi ita ba khöra ba asi biasa manö pali-pali so lajo hi gofi gratis yai. Iya, iya, lamane ai. Ta'ila-ila da bongi ma'ökhö ya. Jadi na aröu ware ba, ya bagi nono manu berme cara faluka la woi. Ai. Ta ficu ke wah. Iya, abak-abak dödöra. Ba ulo di mana keluarnya ka. Lau. Ba tola ufa'ema wangowai. Ha, na wate bai taru setola. Ta so fana bale ke kaka wa da so kalau meno aka telefonku. Lau. So mege Bapa Manofi, so mege Gadaina Wirna, Gadaina Cindi, so mege Bapa Pendeta Batamandoa, talifusöda Eris, Domos, Iya. talifusöda Ina Peni, Baluagi di Sibua, Ina Fitri, Ina Nova. Balo saya jajar mana dira de bekas. Fefu zi gabung-gabung ba zi lalu ri uwai mai ra ya'ahowu. Lau. Saohagölö. Saohagölö talifusö, fa no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane mege dalifusöda da'a göi ba afuriata göi be fao da ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö sa'ae talifusö, o ano bane göi ba bolo dödö ndra banuada. Na so zi lö fao da ba zomasi ami, sagöda fefao da ba acara hadia duria andre börö ginötö da'ö samobalia ita. Ba böi tabusi dödöda talifusö, fuli zui falukha ita ba zi so föna, ba acara ni'omasi'öda andre, ero ba zi felendrua, irugi ba zi satu ba zi talu luo. Ua bai maneta fefu, ya'ahowu.